Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, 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 betila. Be, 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 betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonso wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi'eno, mono wa mpangi'eno, mono wa ntekolo'eno, ngizidi diaka, nkumbu ame Maria Masamba, kwa ndonga awonsono, bana kabanza idiko, idisunzwidi, i Maria Masamba. Mvutudi diaka funda dia matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka lendo, utuvene ngolo, utuvene nswa wa monana diaka mu lumbu kia unu. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kwa yeno awonso, nkangu awonsono, luta kutulanda mu lokola kiaki, ye ndonga awonsono, ikwiza kutulanda okunima, tuluvene kiambote kieno. O Tata Nzambi kalusakumuna, kaluvane ngolo, kalunda o makanda meno mawonsono. I dina vo, unu twizidi diaka, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, mwamu kimvuka kieto, vana nsanda. Unu, vava nsanda tuvundilanga, vava nsanda tumokenenanga. I dina vo, tuyantikidi e moko kieto kia lumbu kia unu kia sabala, konso kia sabala, kwa nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, lukotanga mpasi lutulandanga, twanata e ndinga eto a Kikongo okuntwala, twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, kwa yeno awonsono, nkangu wa Kongo dia Ntotela. I dina vo, tuyantikidi, unu ngina ye nzenza zame zizole, vakasa ya mayakala, unu mbakidi o vava nsi a nsanda, tumokena yau. I dina vo, ke tukwenda kwanda ko, ya umosi bekudisunzula, mpasi lwabazaya, nani bena, vava nsi a nsanda tuna bau kintwadi, mpasi vo twamokena e moko kieto, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, i wowo kikilu difwanukini, o yeto Akongo, tufete nata e ndinga eto kuntwala, tufete vwatumunanga e ndinga eto, ke tulende mwenanga e ndinga eto ya Kikongo nsoni ko. O mono, i mwana ndumba ngina, kansi kimonanga nsoni ko yavove Kikongo. Kikongo, vova ntoma kio vovanga. I dina vo, landa landidila diaka, ngizidi wau kwa mbuta Manuele, mbuta Emma, yani wau ukudisunzula, nani yani kena, kwe ikavaikila, ku nkia kanda katuka. Mbuta Emma, kiambote kiaku. Bon, tutondele, ukadi vo lumpene mvovo, bosi onge mosi sidi vova, vovele kala vo tutoma baka luzolo kadi vo, i kiaki diambu lutomene baka, mu vanga yayi programme, vo kadi vo gatu enda tulande, tuvovile diambu di ana Kongo, kiambote. Tutondele. I mono, izolanga mvimba mono enda tedie mu nkumbu Kalupitu muni. Muni nsinga tandi zulu mongo, kuna Kikama Ntambu. Mwana si kimpanzu ngundu, kuna Kikama Ntambu. Ntekilwa Nkangala Tsimba, kuna Kikama Ntambu. Ni Kiteka Malungu, kuna Kikama Ntambu. Kasi mono, vava mbanza ye França va izingila. Tomene tonde, mama Ngwa Madia, toma tonde mvimba, mvutu edi matondo. Kadi vo, e kiaki kima kakikala kutukonde mvimba, vo tuvovilanga e diambu di gana Kongo, tuvovila mamengi, mamengi tuna mau. Mama tuzolele vovila, e vava yayi nzila. Mulomba tuninanga vo, ndio uninanga vo, mwana Kongo. Zolele vo kazaya mamengi mu diambu dio ditadidi vo, ngana Kongo, kete lutalandiengi mu yayi nzila. Sisi dimvovo vo, ku mpangi eto, André yani mpe kisunzula. Bosi tukwenda landi, kasi vo, mamengi tuna mau tuvovila ubi. Iwo, ingeta, mfiaukidi, muna toma kudisunzula, mwamu kimvuka kieto, unu vava nsi a nsanda, va twinina twavwanda, i vava tubakila e bimupepe bieto, bimpemo bieto, vava nsi a nsanda, tubakila o. Idina vo, landa landidila, ngiele diaka kwa mpangi ame Ndwandele, muna Kikongo, Ndwandele kadi kafwete bokelelwa, kansi muna Kimputu vo, André, kansi muna Kikongo, Ndwandele. I wuna kikilu kafwete bokelelwa. Idina vo, landa landidila, ngizidi kwa mpangi ame Ndwandele, kadisunzula, kadi nanga bankaka beta kutulanda, bosi bebakisa vo walutila kala ovava nsi a nsanda, kansi o unu, wizidi diaka mpasi vo kamokena kintwadi yo yeto, idina vo, kadisunzula yani mosi, nani kena, kwe kekalanga, kwe katuka, mbuta Ndwandele, udisunzula kwaku, mvovo kwa nge mina. Ngiangalele diaka, nsanga ame Madia, muna kumbokela, ova lokola kiaki, ova nsi a nsanda, mpasi twamokena e ndinga eto ina Kikongo, ina ya mfunu, mfunu kikilu, i kimvwama twasisilwa kuna kwa nkayi zeto. Inge. Mbote mpe diaka kwa ngeye, mbuta Daniel yona, wizidi vava mpasi twamokena ova nsanda, yo wantu mpe bena kunima koko beta vanga e salu mpasi yandi moko kiaki, kiakala o unu kiaki. Idina vo muna nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Muna Mbanza Kongo yawutukila. Kuna kise kiame, o se diame, kuna kise kiandi, kanda diani Miala mia Nzinga. Kuna kingudi kiandi, Kunkama Noso. O mama ame, kuna kingudi kiandi, Tulante, e kanda diandi Tulante, kuna kise kiandi, Nsaku yo Sengele. Idina vo, muna Mbanza Kongo yawutukila kansi mu lokola kiaki okwa ku França nzingilanga. Ndinga eto ya Kikongo mpe, kiavilakana ko unu kia kiansila mpe salu kia mpo ina nsalanga. Nanga kina sakala ko longi na muna kiakete kansi nsonekanga e masono ma Kikongo, mpasi muna vana diaka o luzolo kuna kwa yana, kuna indende, ke izolanga vova e Kikongo, mpasi muna kubavana e tima dia dina dia ndinga eto ina ya mfunu, mfunu kikilu ya Kikongo. Idina vo, ngiangalele diaka, ovava nsinga wo twina, twidi mokena diaka muna ndinga eto mpasi twavwa tumuna diaka mpasi yenda kuna ntwala. Idina vo ntondele. Ingeta, ingeta, ingeta. Dia matondo, tata. Tutondele kikilu, tutondele diaka, tufiaukidi. Tuvutwidi kaka o matondo kwa yani mvangi a zulu ye ntoto, ye watuvanga mpe, utuvene diaka e mwela muna lokola kiaki kadi ndonga mwamu lokola kiaki twaleka yau e kintwadi kansi ka balendele sikama ko, ke disongele ko vo, o yeto itwinina vo, tu wantu avelela, o yau i wantu a asumuki, owo. Yeto awonso, nanga mpila mosi kwani nanga kutu o wantu bana bafwidi. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Marcelina. Kiambote kiaku. Idina vo, tuvutwidi kaka e funda dia matondo kwa yani mvangi a zulu ye ntoto. Landa landidila kaka mwamu kimvuka kieto, tuta kwenda kaka, idina vo, mvovanga ntangu zawonsono vo, ndumba ye matoko, tala kutu kwa yeto tuna vo, ke tuna kuna Angola ko, ke tuna kuna Congo ko, ke tuna kuna zunga kia Afrika ko. Kansi Kikongo tuta kio vova. Ke tumwenanga kio nsoni ko, e ndumba zawonso ye matoko, mena kuna Angola, kuna Congo, kuna Brazzaville, Gabão, yeto awonsono tubokelelo vo, Kongo dia Ntotela, ke tulendi monanga Kikongo nsoni ko. Tuvovanga e Kikongo mpasi vo, twavwa tumuna e ndinga eto yenda okuntwala. Idina vo, ngizidi diaka owau kwa mbuta Manuele, kwa mbuta Manuele, katuzayisa e ngutukilu ani we yakadila mu kanda dia wantu akwa kawutuka, yani nkia fulu kebakanga muna kanda diani, utuzayisa ntete e kileke kiaku we kiakadila. U mwana mosi wakala vo mwana nlembami, ovo u mwana mosi wakala vo kwavwandenge fulu kimosi ko, mwana mosi wavavilinge ntonda zayi. Utuzayisa ntete e kileke kiaku we kiakadila. Mama Dia, dia matondo, bu umpene diaka e mvovo. Vo se tuna tuvovanga vo, yetu tuvwidi vo kutuka kuna mavata. Mavata metu, tutoma mazola. I munu, se diama, Daniel Vinda. Ngudi ama Ngombo Kumbu. I se diama, ngudi ama, donc, yetu twawutuka, atatu tuninanga. Mono va kati ngininanga, ngina ye mbuta mono yalanda, mono yi nzole, ngina ye mpangi ankento wasukisa vumu kia mama Ngombo Kumbu. Kukikama ntambu, kutawutukila yetu kuna kutuzingidiengi. Kansi twakatuka bosi, yeno mosi luzaya vo ngela ikala kuna Ngola, tukatuka kuna Mbanza Ndamba, twisi zinga va Mbanza Luanda. Kansi vo e kileke kietu ka mpila mosi ko yo unu, kadi vo yetu katugwa longi dimasa. Katugwa longi dimasa, e longi dimasa kuna nzo eno, e mpila longi lengi. Na wenda kuna o watubokilanga vo, o watukelenge vo yetu kulu, mu vata dimosi tuzingidiengi. Mpila mosi longi dikelelenge. Donc twatoma longwa yetu. Katutoma zinga ye mase metu, ya mbuta zetu, ya kundi au kulu tuzingidiengi muna mavata. Kadi vo luzitu kalwakala. Ata wavangidi e kwako ki mpila mo, katuleni vova ko, twenda budiengi badi, kwenda leke ntambu, wenda mu sikola, i mena matuvangidiengi. Mais yetu kulu yayi mbandu. Twawutuka vo tulenda vova unu vo kasi 55 ze mvula una zau, mpila twalongilu, mpila mosi kwandi yetu kulu. Twatoma longwa. Luzitu katukala lwau. Kadi vo luzitu, i mpila ikwenda kodidi, a mase metu, ya ngudi zetu, katoma kutulonga. Inge. Yo, i kiese yetu tukala kiau, kadi vo na tulanda mpila yetu twalongilu. Bosi mwana Kongo, yetu pa twenda songisengi mpila ina yetu twalongilu kwa ana yetu, ana nkazi, atekilu, akayi yetu, mbote toma kala. Kansi dina mpasi dikutuvanganga kadi vo, yetu twagwa malongi ma mase metu, mais yetu katutalonga ko. Bosi tukwenda mavovidi, bosi una katuvovila vo, mamengi tuna mau, tulongila tu vo, mwana Kongo kavutuka mu nzila. Kazaya vena kavidila, kavutuka. Bosi tukwenda longidi. Isi dimvovo ngwa madina. Tutondele kikilu, tutondele muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, ntondele, mfiaukidi kwayingi. Mvutukidi diaka kwa mbut'ame André ovo Ndwandele muna Kikongo, katuzayisa fioti, e nkangu wau una kabazeye ko vo, kabalanda ko muna kimvuka kina twakala kiau kina kialuta, kabazaya ko vo, e kileke kiaku weyi kiakadila, weyi wakadila, utuzayisa ntete, mpasi vo e nkangu awonso uta kutulanda, bazaya ngeye weyi wakadila e kileke kiaku. Ndolo eni mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwande. Ngiangalele diaka muna kumvana o mvovo mu lokola kiaki. O mono, o se diame wangu te nkumbu andi Paulino Nzinga. E mase meto, i ngudi zeto bakalanga nkumbu zayingi bakalanga zau, Paulino Nzinga, yandi kaka, entourage, yandi kaka. O mama ame, Maria Eliza, e nkumbu a Kikongo akalanga yau Belio Ntumba. Mono muna Kongo yawutukila, 8 twawutukila muna ngudi eto, yo mama eto. O mono i mwana nsuka. O mono muna kimwana kiame kia nsuka, nangu wantu balensi za kwani o mwana nsuka kekalanga donc. Vano ake vano anga. Eki. Sala mau. Ingeta, esebe kia mpila ina kalanga kia kuteke sakane na. O mono yakalanga vo, vo mfwe mino kame muna Kongo ali muna mvo bese talanga tu kizola diaka kala ku nzo ko se nkwenda kuna kwa ngwame, kuna vata, kuna Wolongo. Mbaki defunda kia mhangi defunda, na kumva ni sangi ndabake bole ya bena contrôle ali. Ngele kuna vata, nkwenda kuna vata mpe, mvangi diko domingo tola, i bosi diaka mvutuka diaka muna ko. Ramon. Donc, mono yabaka o lusansu kuna kwa mama ame, nana vo nsi twawutukila ya Angola, ya ntengo ntengo. E vita ya bavamba ne sa o papa ame okatukidi kuna Angola, wele kuna Zaire, wele taya. Oyo kaenda tayi, twasala, yo mama twasala yani kuna Angola kansi. O mama ame kakumvana kikilu o lusansu na lwa kimuntu. O ngwankazi Pedro kavo osevele kutu, kadi u molo kwaku. Kina wana nsuka molo bekalanga, ngeye u molo. Oh, mono tionzidi wa kimolo ko, muna vuve kimolo, mono yakatukanga muna Mbanza Kongo kia malu, ti kuna Kisobananga kia malu, ze tini kina muna ntangu ya vita, tuka muna Mbanza Kongo, kuna Kisobananga, luta kuna ndambu za Ndamba kwa kuna tini kina vue. Oko kwendanga mpe yo mbuta, kwa Nsaku, mbuta, kwa Nsaku a nani, ovo madezo okwenda sumba kuna kisobananga, mbe tini kina vo ndamona. Yeah. Donc, muna vovo mono kimona kia miatuma sansuka muna Kongo, yabaka mpe lusansu na tuka vovanga manu. Kansi tandu kia kise, tandu kia nkaka twamona, donc, yeto mpe tulesa vanga kuvo, e ndambu tuna ya mpasi twavana kwa wana tuna yau. Mpasi bakala mpe lusansu luna yeto mpe twabaka. Edina yo, ntondele diaka. Tutondele, tutondele, ye toma fiauka kikilu muna mpovo zaku, muna mvutu zaku, ntondele kikilu kwayingi. I dina vo, se tukota wau muna nkati kantwa diambu ditunete vava, o unu diambu tuvovela ditadidi vo kanda, e mvovo wa kanda. Twa Kongo kweto twina kanti, ndonga ya wantu mpe kabazayidi dio nsasa ko, e mvovo wa kanda. Kabazayidi dio nsasa ko. Mbuta Emma, ovo mbuta Manuele, vo lenda kutusasila vo, e mvovo wa kanda, nki disongele kanda, kadi ndonga ya wantu ikutulanda, bena vo Bakongo. Twa Kongo kweto twina kanti, mu nsungi yayi, ke tuzolanga diaka kikilu toma giuvulula ko mpasi twazaya e mambu ma kisi nsi. Ndonga wantu vo, vova kwanika ke vovanga vo mono i Nkongo, e Kikongo mpe uta ke vova, kanti o ma ma kisi nsi kazeye mo ko. E nkumbu kwanika kuti ya kanda, vo bangiuvwidi kanda nki, kalenda yo sasila ko. Vo lenda kutusasila ntete fioti vo, e nkumbu a kanda, nki, e kanda kwanika ke nkumbu yo ibokelelo vo, kanda, nki disongele. Vovo kwa nge mina, mbuta Manuel. Ingeta, ingeta, mama Dia. Dina diambu mpasi dikutuvanga bosi una katukatikila vovila vo, twavila nzila yetu watu. E vila kwa nzila kwetu bantu, kadi vo katutalande diaka mambu ko bosi una bambuta batusongela. E kanda uninanga vo kanda yetu tuzeye dio vo, na kanda tuta vovila. E kuna kuninanga vo ndambu zi mama, vo ngudi zetu. I kukalanga vo kanda. Kuna kuninanga vo kisa kietu, twabokilanga o masa, di metu dongi. Kisa. Kadi vo na uninanga una i kanda, una i kisa, una i kikaya. I kikaya kiaku, kikaya kiuta e sa diaku. Kikaya kiuta e ngudi aku. Kadi vo ndambu zole tuninanga. E kanda, kanda ku mama dikalanga. Kadi vo kanda yau kaka. E kuna kuninanga vo ndambu zi sa dienu tubokilanga kisa kietu. Numbe? Kansi unu, na vove vo kanda, mawu kulu tutula vo i kisa, i kanda, i kikaya vo bundikisa. Mawonso, bundikisa. Bundikisa vo, kashika ina mpila tulendi kadila. Tuta vovila kikanda, mu vova tuninanga vo ngudi etu. Eni mama Marcelina kavovele, ingeta. Iwano. Numbo, donc kikanda, na tuvovila kikanda, mbala utuwutidi vo mama. Kisa kietu, mbala utuwutidi vo papa. Ingeta kikilu, muna toma kutusasila kanda, nki divovele vo kanda, weyi muntu kafete bakisila vo, vo mvovele kanda, ku ndambu eyi nginina. Dina vo, tomene tonda kikilu, vo muntu ovovele vo, kanda diame, mono vo mvovele vo, kanda diame Kimbala keza, ngita mona kala vo, ku ndambu a mama ngina. Vo mvovele vo, kise kiame Kingombe, donc, ngita tala kala vo, kwa kitata ngina. I dina vo, kwa yetu awonso na Akongo, kwa yetu awonso na Akongo, lubakisa vo. Ingeta mama Marcelina, i wowo kikilu, i dina vo ngizidi kwa mpangi ame Ndwandele, katuvovesa ntete, kadi o muntu mia wantu, nanga bundakesa tubundakesanga o mambu ovo, ntangu zankaka e diambu diau dimosi kwani kaka dina, kanti e mpovelo zizole, kanti e diambu i diau dimosi kwani kaka. Vo lenda kutuvovesa, vo muntu ovovele kanda ye luvila, nswaswani ina vo, vo kavena nswaswani, kutuvovesa ntete. Wau, mvutula ka mevana mvutu vana kiuvu kiaku, kansi mpe, bosi nteza osasila muna luzayilu lwame, kansi mu diambu mono kiatoma kulwaka ko kuna vanga o papa ame, dodeka ko, akaenda tekange ngazi, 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 aba mvovesa muna Lingala, bambila, bambila. Muna Mputu, dende, dende, akayuvula. Muna français, oyani vo, kialwaka koko. Kalwaka koko, ani vo, kisongele vo, katele vo. Kalwaka kwa, mono bosi ka nteza osasila fioti. Kanda yo luvila, muna mono monanga, nanga mpila kumosi kwandi, diambu dimosi kwandi. Nanga difeti kala kuvo muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi vo twende muna ndinga ya kwaku twina, yandi kanda yo luvila, dilensa kala kuvo diambu dimosi kwani, mu diambu dia nki? O luvila, tulensa kala kuvo luvila lwaku, e kinkayi kiaku, ye wantu bana bakala muna nkati ka luvila lwawonso, tuka kuna kingudi kiaku, kinkayi ye kuna nkayi zaku diaka i luvila. Muna makanda, o vava nanga tudisunzudi o vava mono mvovele kuvo e kanda dia papa ame, Miala mia Nzinga, e kanda dia mama ame, Nsaku ne Vunda. Donc, e makanda mavambana mena, muna kanda dikalanga ku, ntondele. Muna kanda, o muntu akuli sunzulanga muna kanda, ozayakene kala, muna zaya kuvo o ndioyo, mwana fulu kingandi katuka, olwaka vana fulu kia kina vo diambu na diau vava wata e diambu. Kina vo mono nzayakene kuvo i mwana Miala mia Nzinga, vo ngwananene mpe muntu ankaka Miala mia Nzinga, kana vo ke tuzayanene kweto ko, kansi kafeti kumbaka kuvo ndioyo mbunzi ame, vo diambu kena diau, mfeti te diambu diani mpasi dienda diamana. Wauna mpe o manu ke tuka vovanga yuna kwandi. E kanda dikalanga kuna kingudi. Kuna kingudi, mu diambu e kise ke kanda diaku, mu diambu dia nki, o yeto, Akongo, nanga mpe makanda mankaka mpe, nanga mpila kumosi kwandi. Kansi o yeto, e kanda dikala kuna kingudi e kuma, mu diambu o ngudi yandi olundanga o mwana muna nkati ka vumu, i dina vo yeto Akongo tukalanga kuvo, e kikanda kuna kingudi kina, mu diambu o ngudi yandi ozaidi kikilu kuvo, o mwana una muna nkati ka vumu, mwana andi. Utamona. Então, e makanda nanga vo yeto tutadidi muna savu kia yeto Akongo, e makanda 12 makala muna nkati ka Akongo, nanga tulensa tanga e nkumbu zankaka, Ntumba ne Mvemba, Mpanzu Nsaku, nani ovo, Nkanga Mavinda, o Nsaku, momo mawonso makanda. E makanda mono mena mesonga kuvo e kimuntu kieto kuna watuka vano kadilanga. I dina vo o unu kiaki, tuna kweto twa Akongo kansi ndonga bena kuvo kazaidi, kutoka kunkuvulanga e kanda diaku, nkia nkumbu a kanda diaku, kazaidi. Donc, o wantu, o unu kiaki betamana vavila mu diambu dia nki, e nkumbu za makanda mau, ke bazaidi zo ko, mono nsidi wau nanga bena kala yo. Yo kina sa vove nkumbu ani ko mu diambu vava, ke tuna sa vovela mambu ma politika, kansi yamvovesa kuvo, o mono, o papa ame nkwa Miala mia Nzinga, mama kamvutula kuvo, e Miala mia Nzinga, ke dizayakene kuna Kinsimba, kuna nzila Mbanza Kongo, ke dizayakene ko, kansi yamona kuvo kazola kwani kota muna moko, i dina vo, e kanda kikilu atu sila tufeti kala kikilu, tufeti kala kuvo unu twavana o lusansu kwa wana eto mpasi bazayanga, akweyi batuka, nani i kanda diani. Utamona. Mu diambu kuna vayentu kwa ita Akongo ivana kina tukwena mpasi o muntu kadisunzula. Kizeye ko keti e mvutu ame ya kia ina. Mbuta Emma, kizeye ko keti mvovo nkaka ozolele kudikila muna diambu dio ditadidi vo nswaswani muna mvovo wa kanda ye luvila. Bon, e mono mosi o mpangi André kawidi vovova. E mpila mono nzayidi nongi, mpila mosi kwandi. Kadi vuna tuvovele luvila, mu yuvula uninanga, bosi vo ukisunzuli. Bena kwenda vovila vo mono kanda diama, kingandi, nsinga tandi zulu mongo, kisa kiama, asi ki Mpanzu Ngundu. Nene be, vakati kwa diswazana. E kanda, kanda. Luvila i kanda mpila mosi. Kasi mpila luvovila vo ukisunzuli, nge i nani, luvila lwaku ki nani. I vena kusa vovila vo e kanda diama. Nene be? Donc, ukisunzuli, nge nani. Ulendi vova vo utukambi luvila lwaku. E bena vovila vo luvila lwaku, bosi sa vutuka vo e kanda diama, asi ki Mpanzu, asi nsinga tandi, kisa kiama ki Mpanzu Ngundu, kikayi kiama, Nkangala Tsimba, i Kiteka Malungu. Wa, ova, muna diambu ni tumvove mbuta muntu, ova vamboke, tuzolele vova ki nani ndinga nkaka kansi muna vova. O luvila nanga muntu utavova muna mputulukezo kuvo, genealogia, nwe? Utamona descendant. Utamona? Sim. Simuna. Ngeta. Donc, tufia kwani, ukidikiki, mpila tukia muntu ukidikiki. Kalendi vo bakisila vo luvila. Luvila, lwe luvila. Eta, bena kakuyuvula vo luvila lwaku. Inge imosi uzika vovila vo kanda, gati kidi kikanda, kisa kiaku, kikayi kiaku. Ulembe? Ingeta, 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 nanga e nkangu awonso no uta kutulanda, batomene bakisa muna mvovo mieno, muna mvutu zeno lutuvene, nanga batomene bakisa, kadi o mono kwaku, ntomene landa, ntomene bakisa mpe, landa landilila diaka vo e kiuvu kiami kiankaka kinina vo, nkia mfunu? Nkia mfunu muntu kafete zayila e kanda diani? Nkia mfunu muntu kikilu kafete zaya e kanda diani ovo kise kiani okuna katuka? Nkia mfunu, kia diambu dia mfunu kikilu dina ovavana, o muntu kafete zaya kikilu kwe katuka? Mbuta André vo lenda kutusasila e kiuvu kiokio. O mfunu muntu kafeti zayila e kanda diandi kuna katuka, nanga kuna kwa mono, e diambu diakete ko die. Nesa vana kaka, e nani o, e mvutu, nanga oyeto tusidi o wau, o kwaku twina, ku nsi za kinzenza ke wau kwe. Yo. Kansi muna kwiza okwaku nsi a kinzenza, ofeti kala yo nkanda una usonganga kuvo nge u mwisi Ngola. Ofeti kala nkanda ubokelwanga kuvo passaporte. Una passaporte, okwizanga kwaku ozayakana kuvo fulu kingandi watuka. Vo kwaku twina nkanu nete, kuvo yiyo idi. Ke bazolele diaka ko mpasi wakala oku vata diadi. Aye bevanga, mevutula bekuvutula kuna watuka. Ingeta, i. Wau kuna yo nkanda ko, kuna yo passaporte ko. Bosi bekuvutula kuna watuka. Oh, ke bezaya ko kwe bekuvutulila wa. Idina vo mono nsidi wa mfeti zaya e kanda diame, adi e kanda diame. Vo nsompanene yo nkento, ndina sompana yandi, e kanda diame bafeti kwiza, vo mbole mo unu nsidi wa mbole mwana yakala, kansi vo mwana nkento. O nge mwana nkento, vo sompwa, o yakala diaku fiti vanga o nkanda mpasi kasoneka o kuna kanda diaku. Ake sonekanga o nkanda kafeti tula mpe e nkumbu a kanda diaku. Mu diambu dia nki? E kanda una bevovelanga muna kimputulukezo, kizeye ko muna Kikongo kutaye kivovelwanga. Identidade muna Kikongo nki ibokelelwa? Mbuta, mvani ne kamnani o. Kimbakisi ko. Identidade mu. Muna Kikongo. Inge. Ah, mpila kene mpe wa unu muntu, mpila. Identidade, identidade tufeti vovela muna Kikongo ngase, e mpila olendi kudisunzulwila, kudisunzula, então, muna identidade kadi, vo tata vove identidade aku, o muna luyalu, vo beta kulomba vo, vana identidade aku, disongele vo, ukudisunzula kadi, o mwamuna identidade, ai, i mwamuna bebakila o mambu maku maonso, e nkumbu aku yaonso, na e mvula aku wawutuka, i wau una. Donc, muna Kikongo tufeti vovela ngase kudisunzula. Disunzula kaka, we. Nze diambu. O muntu ofeti kalanga, kafeti kala na e mpila andi kuna kudisunzula. Mu diambu, vo kuzayakene ko, vo kuzi kuna e kanda diaku ko, unu kiaki nesa bwa muna nzila, o ngele kuna Bié, ngele ku Malanje keza we. Ofeti zayakana kuvo, o ndioyo, o muntu ndio aye tubwidi, obwidi diambu baba, ku Mbanza Kongo e kanda diandi. O unu kiaki mambu wantu kebe, kuna, tanga kadi mana maya. Kuna ki? Kuna watuka. Kuna watuka, i, Mama Adelina ovovele vo. Yo kadi ntu kavovanga vo, Mama Adelina kavovele vo. Donc, wadisongesa vo kwe otukidi. Muna kimbu. Kisunzula, kisunzula. Ingeta, muna kimbu, akudisunzula. Kwetu kadi vo baka babakidi vo masoladi babakidi, una bevovelanga, identifica-se. Identifica-se, ya ina muna Kikongo, udisunzula. I wau una. Sim. I una kani kikilu wantu tufeti zayanga e makanda metu akwetu atuka. Mu diambu dia nki, o unu kiaki, o ntu kavovanga mama passaporte, ntu kavovanga, zingila ngita zingila, mpasi bosi mvanda ke mvovo kwa mpangi ame, kansi se manisa kwame. O muntu kafeti zayanga e kanda diandi akwe katuka. Mu diambu dia nki, o unu kiaki nanga tuna kuna Ngola, wantu beta kota ko vo, o muntu ndioyo nda kezidi beta kumbokela ko vo Langa, unka ko vo Zairense. O mpangi eto vava kavovele kanda, mpila mosi kwani ye village muna Kifalanse, disongele vo ngase, belo. Kizeye vo keti wau una, luvila, descendance. Descendance, parents, arrière-parents. Descendance. I una ntoka i ovo i ovo ni tuvovelenge vo luvila, vo tuvovele luvila, donc, yantika ndeti tanga nkaka zaku, ngudi zaku, oyantikidi o kulumuka. Kansi vo tuvovele kanda, odisunzidi kaka mbala mosi vo mono i mwana a kanda kingandi. I una tuvovelenge. Ngwa Madia. Kalunga. Yandi vo mpila kavovele vo ekolo. Ekolo yandi kavovele, ekolo, kede, yandi toma tala, kakena mu nzila ko. Ekolo ata vovela mu Lingala. Ininanga vo ekolo tulendi vova vo Bakongo, Batetela, Baluba. E mu Kiputu tutelanga vo etnia. Wene be? Ekolo e Bakongo. Ekolo e kanda i diodi wakutila vo do tulendi vova luvila lwaku. E kanda kima kinkaka. Ekolo e etnia. Kadi bosi utala wau yetu kuna Ngola tunanga ekolo. Na tuvovila ekolo e as etnia zikalanga kuna Ngola. Ekolo na twende kuna Mbanza Zaire, ininanga, Bakongo keninanga, Bangala ba keninanga, vo Baluba keninanga, ekolo yau yo tubokilanga vo ekolo. Kanti kanda diankaka, kanda ditadidi kaka vo kimvuka kia wantu mosi vo kia kanda dimosi. Mbuta Gonçalves Pedro kavovele, kiambote kieno, mbuta muntu André ye mama Madia. Kiambote kiaku, kiambote kikilu. Ngwankazi Gonçalves, tutondele kikilu. Mbuta André, vo lenda fokola. Oui, se manisa, ingeta, se manisa kwame, mu diambu e kanda o mfunu andi una tukavovanga muna kolo e nkayi zeto baenda sompaninge. Avantete kenda sompa e nani ovo, kuna okenda vava o nkento, bafeti zaya ntete nkia kanda diani. Mu diambu muna kanda, ofeti zaya e fu ya wantu una ikadilanga. Ndapakisa. Ofeti zaya e fu ya kanda, mu e kanda dina vo ngele dosompela, ani bekadilanga. E kanda diani na vo wele dosompela, nanga si wakala ye luvuvamu. E kanda diani vo wele dosompela, si wakala ye mpita kali. I dina vo, o muntu kafeti zaya kilo e kanda diandi akweke katuka. Mpasi wasunzuka kuna kwendanga, i vana vena o mfunu wani. Tutondele kikilu muna toma kutukiesesa nkia mfunu a zaya kikilu o muntu awonsono una ovava nsi a ntangu kafeti zaya e kanda diani. Ingeta kikilu, mpasi vo kuna kwawonsono okwenda, walenda kudisunzula vo mono i musi kanda kingandi, ovo kanda diame kingandi. Vo diambu dilwakidi, ovo diambu dia mpasi, ovo diambu dia lufwa, o wantu bazeye we bafwete vavila e mpangi zaku muna nkumbu a kanda dina wavana. I dina vo e mvovo wau ulutidi kaka kwa mbuta. E luvila Nanga. E luvila Nanga Nsimbulukeni. Nanga luvila lwandi. Simbulukeni. Nanga luvila lwandi. I dina vo, e mvovo miele wau kwa mbuta Manuele, nkia mfunu o muntu kafwete zayila o luvila lwani, ovo e kanda diandi? Bon, dia matondo, ngwa Madia. E yetu unu tulendi vovila vo katute zaya e mfunu wa zaya kanda ko, kadi vo, bosi una kapovila vo tuvwa vila nzila, katuzeye diaka ko vo yetu kinani. Kwe tutuka, kwe tuninanga, kwe tuta kwenda. E mfunu zaya kanda, mamengi manatanga. Kadi na tutoma tala, mwana Kongo kakakala mutu wagatika vaika, kwenda kangadi kwenda, donc yo tutela vo imigração tama igatika ku mwana Kongo. Mwene mbe, vo tutoma tala, gatikidi kuna Mbanza Ngola, wele Mbanza Zaire, Brazzaville, Gabon. Yetu kulu tu wana Kongo. Walendi katuka kwaku vo tukidi ku Ngola, ngele ku Brazzaville. Ani vo azeya makanda, nge mosi zeye kanda diaku, luvila lwaku, kisa kiaku. Na lwaka fulu, vena vovila vo mono i mwana musi Kimpanzu Ngundu, nswalu walendi mona kinani gena ininanga kuna, akutambula. Kadi vo makanda kwayingi mayenda. Yetu katumona mamengi, wakala vo mvula vo yakala vo independência ya Ngola yabakama, aye yakala tuka Kinshasa ezi vutukidi kuna Ngola. A bena bazaya mafamille, e kanda. I pila kele kwenda vavidiengi e gata wau. Na kalwaka, no mono i mwana Nsinga Tandi. Agena azeya Nsinga Tandi, bosi akusongisa vo, nda wenda kuna diana vata, e Nsinga Tandi kwatunga. Mwene mfunu wau. Ote kwenda vavi, a, no mono ya pila mutu, mwana, ntekilu Kimpanzu Ngundu. Akusongisa vo Kimpanzu Ngundu kuna kalilanga. Mwene mbe? Ingeta. I vena beninanga vo tuvwidi mfunu twenda zayengi e luvila lwetu. Kadi vo mu kwenda kangati tuninanga. Yetu kwaku Putu tuninanga e unu, tulendi kwenda sopisa gana yetu. Mwene mbe, ana kanda dimosi. Yenu mosi umone lwina mu Facebook, réseau social ate kwenda zayani. Kasi vo kazeye kanda ko, mpasi. Mwene mbe, i wana i mfunu tuvwidi vo twenda songisengi e mambu, e gana yetu enda zayengi gana kinani kikanda vwidi, kisa kiau, kikai kiau. Kadi vena tutelanga mambu, na kwenda yuvudiengi, bosi zaya vo, a, ndio mwana ku kanda dimosi atuka, kalendi sopana. Mwene mbe? Donc, i vana vatuvwidini mfunu. Kadi vo tuninanga, mu kwenda kangati tuninanga, mu kwenda vangi tuna imigração. I vana, i dini tuvwidi mfunu vo, vena kwenda vangidiengi, vena te kwenda kosukidi, ote kwenda vavi kanda diaku, mono kwa mono. A mono unu ilendi katuka vava ngele ku Inglaterra, gana kuwininanga. Ani lwaka mono vo mwana Nsinga Tandi te kwenda vavi, bosi akutsongisa. Kadi vo ate kwenda tulandi, muzaye ninanga no Nsinga Tandi kwana kwazingilanga, atekilu a Nsinga Tandi kuna kwakalanga. I pila yetu tukwenda zayene, i pila tukwenda vavi. Mwene mbe? Kasi unu otuzi kota vo mambu ma Nzambi, tumwene vo twenda vilekani kikai kietu, kadi vo katuzeye ko kasi kipila zingidiengi, unu yetu kikai kietu kikumaka kindoki, bandoki au kulu. Mwene? Mwana yene yaka vo kakala i nzola. Ngwaka zidetanda Semi kavovele, antu a kanda dimosi kabalendi sompana ko. I ludi kikilu, kadi mpangi ye mpangi bena, kabalendi sa sompana kikilu. Ndolo kwa. Bon, e bakulu betu po makele kwandi. Mutu wasopelenge vo kakala ntekilu. Ani kakala ntekilu ya diana kanda lulendi kunsopa. Ni kaso luninanga vo yenu, bosi tuvovila makulu moma. Tutoma songisa mu diambu diki, e mpangi mpangi kalendi kusopa. Kiambote kiaku, ngwa nkazi kwa Nzambi, kiambote kiaku, tutondele. Mwene? Donc, bosi kikala kwandi lumbu tuvovila dio diambu. Pulu kumwe mu diambu diki, e kanda kalendi so sopana nako. Ntekilu wasopilwe ngo. Kasi e kanda kulendi kwa sopa. Mais dina i nzila zandi. Mwene be? Mais e mfunu etu ngwa nkazi kavovele. Yani. Ngwa nkazi, yetu zolele ko, Gonçalves kavovele, yani, otondele, akulu azaya, muna mpova, azaya e luvila. Kadi vo nazaya e luvila, una i pila ina ulendi kwenda vavidi bantu. Ulendi kala i facilidade aku vo ulweke vata, uyuvwele dio kanda, asongese, nge i nani, kwe atunga, kwe utuka, muzaya e kanda diaku, i kisa kiaku, i kikai kiaku. Unambe? Donc, mfunu dini nanga. Ingeta, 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 tufiaukidi, tutondele kikilu. Muna mpovo zaku, tutondele kikilu kwayingi, e kuma ngiuvudidi e kiuvu kiokio vo, nkia mfunu muntu kafiti zaila o luvila lwani, kadi o mono, se dia waname kazeye luvila lwandi ko, kazeye kaka ko. Lumbu kiankaka yakungiuvula vo, nkumbu a kanda diaku nki, kazaya kumvutula ko, e kise kiau, kazaya kumvutula ko, kazeye kaka kima konso ka diambu ko, bosi kengiuvula, kansi mpe, e mambu ma muntu, ovo ngindu mia muntu, ke ngindu mpe mia Nzambi ko, kaiza fwila mpe yo ngudi yose, bamana fwa, wau kizeye ko keti kweyi kakwenda vavila vo e kanda diani, ovo kise kiani, kazaya kaka una kakumvutula ko. I dina vo e kiuvu kioko kikilu ki ngiuvudidi ko, kadi nanga mpe ndonga ya wantu kwani ina muna diambu dia mpila yoyo vo, kaze kaka kuna katuka ko, yani mpuku mununi kwandi, kaze kwani kuna katukumukina ko. I dina vo, ntondele kikilu muna mpovo zeno, muna mvutu zeno lutuvene, dia matondo kikilu. Landa landila kaka kunima ntangu eto twina, e ntangu eto se kwenda fokokanga, kanti tuna kwenda kaka kuna nima a ntangu eto. E kiuvu kiankaka kina vo, nkia nswaswani ina vana mvovo vovele vo, matamba ye ngombo? Nkia nswaswani ina vavana? Kadi ndonga wantu bena vo twa Kongo kweto twina, i una mvovelenge kala uko ngiantikidi vo, twa Kongo twina kanti o mambu mayingi ke tutoma mo visa ko, ke tutoma mo bakisanga ko, muna kondwa mpe kweto kwa yeto mosi, ke tukwenda yuvulanga ko, ke tuvavanga ko, wa tunina e ngudi zeto, e mase meto, twazayanga e ntalu a kwanga, twazayanga yuvula e mambu ma kinkulu kieto. Wau, vo mbuta Manuel lenda kutuvana e nswaswani ya matamba ye ngombo. Vovo kwangeye mine. Bo, mama Lia, dia matondo. Bo shungi mosi tomene bo, tuzeya, kansi ntangu zankaka pavo, mu bila kato tuninanga e mambu. Kadi vo ntama se tuninanga. Ka tutekwenda vovidi diaka mambu metu ko, mandinga etu ko noki. Ni beni bakadilanga vo, mu mona nuninanga vo, e mambu mu kwenda sobi meninanga, mu kuma meninanga vo, mpasi kwenda zaya diaka e mambu. Kansi matamba ye ngombo, vo nilendi vova, ntangu zinkaka, e nswaswani didio di diambu dilendi kala vo, bosi yo tutelanga muna Kiputu vo, província, município, i atu meninanga vo, ankaka ina i mpila kwenda matedi dengi. Ulendi kwenda kunkaka unkambidi vo, e ngombo ki, ntangu zinkaka kalendi yo zaya. Ubakisa u. Yetu twa Kongo. Kansi na wenda vo ku Mbanza Matadi, Matadi. Bana Kongo. Wene kunkamba diambu di ngombo, ntangu zankaka, mpila nkaka kwenda ibokidi dengi. Wene mpe? Ingeta. Ndio tutala vo matamba. Bo lele bo ntuma mi, nani natanga nsangu, kimpila tubani na nsangu. Ngombo, ni bosi katuvovila vo, i wo watalanga e mambu. Nwene mpe? Donc, i nati nsangu, i ndio kwenda tadiengi e mambu. Ndio te tala e mambu ngombo. Donc, ngombo yandi kenda tadiengi mambu ma mpila ye mpila. Kansi, e awa kala vo ngombo kwenda tadi mambu, ka malendi kala ko vo mambu ma nzo Nzambi, mpila nkaka. Kansi mo meninanga vo diambu diambevo, gatu muntu baswelu, gau yakwenda zayengi vo tulendi zaya nani vengemene mama. Bosi una katuvovele vo, awa kwa ngombo, yo vena kazayila, nani venge mambu kafweti zaya pa kimpila kasadisila ndiona muntu. E unu, tutemone vo, atu kwenda tedi vo mbasu. Veninanga mbasu. E unu, doutor ndioyo, kuna lupitalu tutakwenda vavi, keza sadisa muntu, abaswela. Kansi muna yana ntangu, ye ntama, e mbala vengenge mo mamambu, ndio tulendi vova vo ngombo. Kansi kunkaka pa tulendi vova vo, ani vo ngombo i nkumbu ya muntu. Ina i mfunu mu diambu di kiamvanina nkumbu ngombo. Parce que maukulu yetu, vena vanina muntu nkumbu, ndifweti kala i diambu. I diambu, ingeta. Kadi vo akulu betu kavenenge nkumbu ya muntu ko vo ikonda mfunu. Vena kumvanina nkumbu ifweti kala i diambu. Dio disongise vo yo nkumbu mu diambu di kiamvanini. E ndio ngombo, yena tadidengi mambu, yena sadisengi atu. E matamba mo itavovela vo, ntangu zankaka, mavata mankaka lendi kala i mpila nkaka batadilanga nkumbu ya matamba. Vo ilendi vova vo, ntangu zankaka lendi kala kwandi ndioyo nati nsangu, nati nsangu ilendi vova. Kansi tutondele. Vo ka nzeye ko, mavata mankaka ki mpila lendi bakila e diadi diambu. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, Agostinho, kiambote kiaku. I tutondele kikilu muna mvutu zaku, ngwankazi Manuele. Ngwankazi Ndwandele, kizeye ko keti olenda kudikila diambu muna vana kiuvu kiame mvangidi vo, e nswaswani ya matamba ye ngombo. Vo mvovo una wau, kana olenda kudikila. Mvovo kwa nge wina. Ntondele diaka. Kina kwame mayingi mavova kansi nanga mawonso yandi ovovele kwani kansi muna kudikila kaka. Kansi fulu kimosi ntete yadi kusingika kina ovovele kuna kwa mano Daniel kuvo utuvovesa fioti e kisinsi kieto. Ke kisinsi ko, e kisinsi lekwa kiankaka kansi, kinkulu kieto. E kisinsi kivovelwanga muna kimputulukezo kuvo tradição, não é? Lekwa kiankaka. Yeah, então, e kinkulu kieto é a cultura, é isso aí. Então, kevena diambu ko. Então, nto vava longa ta longo. Inge, yo kwani kikena o muntu ozayi mawonso kena ko. Mono longoka mpe ngitalongoka, longa mpe nza longa kansi longoka mpe ngitalongo. Malembe, malembe, lwaka tulwaka. Ingeta. Muna vova ka ku lukufi, e matamba, kina kivovela kuvo matamba. Voneti muntu lutagelesa, mwana lutagelesa, ketabaka kaka luvuvamu ko, wantu bevwandanga kuvo lwabaka, lwanata e matamba. E matamba nga nkanda, ovo o muntu olenda kwenda okatukidi kuna Mbanza Kongo, mpasi kenda kuna Mayanda, muna ntangu zazina kekiakalanga e nani, ovo e telefone kezakala ko, muntu alo, obakidi o mvelo ali. Yandi ona ovo nkatu wele mpe kina kia malu, wele kuna Mayanda, vo kuna Bembe, wele nati e matamba, mpasi kenda vana e nsangu kuvo yeto kwaku ke tuna twavuvama ko kwaku, savo mwani, togela ketagela, e matamba manatukini. Donc, nata nsamu ka kuna kubokelwa kuvo matamba. E ngombo ikalanga kuvo o wantu wau bafeti, e matamba vo manatukini, ali wantu bafeti kuba mpasi bavanga e ngombo, e ngombo yayina, mpasi bazaya akweyi bafeti kwenda, bazaya, o gela koko muntu kena kwau, akwa nani bekwenda mpasi bazaya kikilu e diambu, aveyi ditukanga, keti ku ndambu a kise, keti ku ndambu a kingudi e, keti mpe nkundi e, iyina ibokelwa kuvo ngombo, e ngombo bekwenda kuna kwa nguki, o nguki wawa ke kuba yani wa ozaya e mama, mpasi bazaya mambu akwe matukidi. Donc, ina kwame mama iya makudikila, nanga o mano ovovele kwani kala mawonso. Ngombo i prophète, ma prophète mene unu. Ingeta. Iyo. Tutondele kikilu, otomene sasila, otomene teta dioko kikilu, lukatwidi mpe e mwanzi, tumwene wa mpe mwanzi vo mwanzi owu utukidi muna dioko tutetele. Idina vo, kiuvu kia nsuka mpasi twafokola e moko kieto, e kiuvu kiame kina vo, weyi o muntu kebakilanga e mfumu kia makanda? Muntu mpasi kakuma vo yani i mfumu a makanda, yani i mpovi a makanda. Weyi o muntu kebakilanga e kimfumu kia makanda? O mvovo kwa mbuta Manuele wina. Ok, nja matondo. E mfumu kanda, lendi vutuka kuna bambuta betu, mbuta zetu. Diantete ufweti zaya vova. Nakisi? Diantete ufweti zaya vova nge muntu. Na zaya vova. Wakala vo wena tutelenge vo, nzola, tuvovanga vo uzola gatu, donc zola ndonga. Kadi vo unu mumona tuninanga, batu mena kwa vo me kazola kwandi gatu ko. Me ufweti zaya vova, ukala vo gatu zolanga gatu, vena kanda ufweti zola gatu. Ivene bakelelenge vo, mu tala yeninanga, nani uninanga ivo, iyo pila, kalendi kadila vo amvana kimfumu. Yo kikala vo, yani kakala mfumu kanda. Vene uninanga nge ivo, zola zolange kanda. Azeye vo akala ikima, sadisa, sadisa. Vene uninanga vo. 35, kiambote kia ye tanu kutuko. Vo uninanga, ze toma vova, diambote pe dininanga, kasi vo, vene uninanga nge mfumu kanda, na kuzeye vova ko, mamengi. 37, kiambote kiaku, nkumbu kadi nkatu, 37 kaka ngita mona vavana, kiambote kiaku. Ndolo kwetu, mvovo kwa nge wina. Divina. E unu yetu tuyindulanga vo na kubokila vo nge mfumu kanda, ufweti kala i, bon, kindoki, vo kashiki mambu kwenda yindu die. Wene be? Ingeta. Maukulu unu, pila nkaka tuta kwenda yindu di. Kadi vo na tutome tala, e unu mu français kuta vovanga chef de famille. Chef de famille uki. Unu chef de famille yetu tuta mone vo, papa, i nkaz'andi, i bana bandi, e chef de famille. E yetu bakuvova vo ndiona mfumu kanda, ndio ita tala mambu vo, makanda, gatu, aye. Mwene be, kadi vo vene tukala vo familia yetu kanda. Kakikelenge familia ko vo nge isa kaka i nkaza aku i ana aku, não. Me ndiona muntu kafweti zaya vova, kakala i ntima wa nzola. Va kusodila vo, ndio muntu kafweti kala mfumu kanda. Kaikala ka ovo nge sikamana kaka yapila vo mono mfumu kanda. No, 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 no. Ufweti zaya. Yenu mosi mona lumonanga. Mbuta zi gatu weninanga. Me kakazeye vova ko. Kakena i nzola i gatu ko. Me mwana kunda mosi uninanga vena yata tula kimfumu. Vo kenda vovilengi kanda, kenda tengi mambu ma kanda, mu diambu di kipasi, mu diambu zeye vova, vo una i nzola i gatu, e zola e kanda diandi. Bakisi? Ingeta kikilu. Kasi, e mu kikulu ketu, kiki me kikelelenge vo, alendi kusodila yo pila. Oui, kadi vo, muna tuvovelenge vo mbeni zikelenga, kwenda yibi gatu vena makanda makwenu. Yo tutelanga yetu vo unu disciplina, disciplina ikelelenge pena yana tangu. Kadi vo na katu luzitu, gatu alendi kwiza pa isi kulu sakanena. Kasi maukulu metu lendi vo, Nzambi kakwasongisa e pila alendi natine mambu mau. Yetu tutelele kindoki. Kindoki kinkaka kininanga, kadi vo kasweka kanda diandi. Kadianga kanda, kadianga gatu ko vena kanda. Me, kasweka e kanda diandi. Yina telele vo, a mfumu kanda, kindoki kena kiau, me kindoki kiandi kakidia gatu ko, kindoki kiandi kakivanga mambi ko. Me kisweka e kanda diandi. Kipila kuntedila ndoki, mu diambu okazolele ko vo, gatu andi afwa, gatu andi amona mpasi, gatu ankaka amwene vo ntima mbi kena wau. No, nzola. Nzola i zaya vova. Yo i pila mono nzayidi, ngwa Madina. Tutondele kikilu muna mvutu zaku, muna toma kutusasila. Kizeye ko ngwa nkazi Ndwandele keti mvovo mpe una wakudikila, muna e kiuvu kia kimvangidi vo, weyi o muntu kebakilanga e kimfumu kia makanda, mvovo kwa nge wina vo mvovo una wau wakudikila. Kina kwame mvovo wakudikila ko kansi, muna baka kimfumu kia makanda, nango manu vovele kuvo, kulensa kala o muntu ki savo ka kafeti kala ye kindoki, kansi kafeti kala ye nzola, kafeti kala ye ndambu ya ina ya zaya vova. O mfumu a kanda kafeti kala muntu ndiona kala kuvo una ye luzolo, una mpe ye mpila ya ina ilensa kala kuvo, kakutikisa ngo wantu awonso, nkangu awonso, e fulu kimosi. Kalensa kala kuvo mfumu a kanda, kalensa kalanga mvambudi ko, mu diambu unu kiaki nanga tutamona kuvo e makanda meto makituka se ntengo-ntengo, mu diambu dia nki? E mfumu a kanda, kutuma mfumu a kanda unu ke mezitiswa kwandi diau. Kansi o mfumu a kanda, muna baka kikilu e fulu kiakina kikanda kikilu, kafeti kala kikilu muntu kikilu una ye ngangu za ntwe, una kikilu ye ngangu zatele mambu, zasikidike mambu, kansi mpe nanga muna mona diame mpe mono mpe nanga mpe mfumu a kanda mpe kafeti kala mpe fiafina, fiakete fiafina. Kikala nkuvo mpasi kia. Kikala izina ngangu kali vo kabangwa. Fiti bangwa. Amen. Ngeko una ingangu, una kuma kwa ovo mfumu a kanda sambila kasambilanga, muntu kumbanga kangi. Vakati. Ame uye. Kabangwa diau. Basi. Yuna kali ngika kadi vo mfumu a makanda kafeti kala mpe fia fina fia kete, fia fina kadi mfumu a makanda kalesa saka nuanga ko mu diambu dia kafeti kala muna kinkulumbo. Muno tuka vova nkolo, yuna kwani kulu. Loki wau na bekalanga wau, bakalanga wau, ke sa vo ka kwenda dio wantu, kansi unu kia kutu nango muntu mpe nango lesa vanga kutu bi kutu kwa muntu na kena kwandi kanda diaku ko, kansi kubaka obi mu diambu dia nki, e mfumu za makanda unu kia ke beziti swanga diaka ko. E mielo mena vana pazibuka nga mawonso. Mutamona. Ilina vo, mfumu a makanda kafeti kala ye ngangu zina za vwandisa wantu yo luzolo lwa kala muna kati kwa kanda diandi. Ndange oleto ivwidi kwani kina mama diaka mayingi mavova ko. Momo matadi kuweka. Ingeta kikilu, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, moko kiambote kikilu kikele, mono ngiangalele, ngina mpe vuvu vo e ndonga awonsono itulende, ovo bekwiza kutulanda kunima, giangalala mpe bagiangalala, ovo bana beta kutulanda kala bayangalele muna moko kieto tukele kiau, mpasi twafokola kweto, o mbuta Manuele. O mbuta Manuele. Yavo baka. Ovo papo makindo kikadi ndivo. Yavo ba. O mbuta Manuele kavana e mbote kwa nkangu awonsono utulende, kavana mpe e mbote kwa makanda mani, kwa bakundi bani, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto, vovo kwa mbuta Manuele mi. Bon, tutondele mama dia, kadi vo ntangu, mwe vovanga vo ntangu nzimbu. Ntangu ifwene, tutondele wo watulende, mu diambu dila di diambu tusi vovila diluvila vo, bon. Mamengi tuvovele, kadi vo watwenda mazaye engi. Edi diambu tuvovele mfunu dininanga. Awo watulende. Edio yetu katuzeye ko. Imbasha tusonikina, yetu pe tuzaya kipila dikadilanga. Kadi vo ambuta kutuvovesa vo, e tulu, e ngangu tulu itulu. Inge. E ludi nzovo ko unatwanga mu mutu mosi kunongi, iye be ninanga vo, yetu twa Kongo. Tuna ya mbuta zingatu wo wazeye mambu. Eninanga vo atomene zaya mambu, alendi kutusongidila pe yetu. Alors, mfunu twavwidi. Ali vo mwene vo diadi diambu tuta vovila diambote, utuvani e nzila yetu tulendi kusonikina. Kadi vo imbala yinkaka tuvanga diadi diambu, nge pe ukala yetu, utsangi. Bon, tuvene kaka kimbote mu nkangu wa ukulwana Kongo, ikanda, ikisa kietu, ye kikayi, akala mavimpi. Nkumbu zau. We nsinga tandi zulu mongo. Ikisa kiama se ki Mpanzu Ngundu. Ikikayi kiama Nkangala Tsimba. Eyo kikayi kinkaka ininanga vo kuna ndambu zi mama, vo kiteka malungu, kuna Damba, kuna kikama ntambu. Ingeta, tutondele ngwankazi Miguel Vaz, kututondele kikilu. Ingeta. E mvovo antuka kwa ngwankazi Ndwandele, ovana mbote kwa wantu, ovana mbote kwa kanda diaku, obokela mpe wantu vo ba osunzule salu kiaku ovanganga mpasi vo o wantu benda kulanda, Muna nsinga miaku, miunina miau, e mvovo kwa ngeye. Toma dodo muna tatande. Ya, ntondele diaka, wantu mvane mbote ovava, aye batulende oko nima nsinga. O mano Gonçalves, nanga Pedro mbwene kakala ovovo, o mano Nkwanza diaka mbote zaku, o ndoy'ame André da Silva Freitas, nanga kimwene ko, yo mano Miguel mbwene ovovo, ya onso oko kuna Mbanza Kongo beta kutulanda, omu nsi a mvimba mbote zau. O mama, mono di kitukavovanga ko vo, mono kutu nsidi wau, muna Kongo kiatoma mo zingila kwame ko, mvu nana kaka yazingila mo, kwaku Mputu, mvu 12 kalanga zau. Idina vo, lwiza ndonga mpasi lwiza ovava nsanda, mpasi twamokena muna moko kieto kina kia Kikongo, muna kinkulu kieto, ye kinsinsi kieto, e mambu mawonso. Mono kutu nsidi watetebela kwame ntetebela. Oyeno luzaidi mambu. Mana kilu ma kinkulu kieto, lwiza ovava nsanda, mpasi twamokena. O mono nsidi wau kutu mpe nkimbidi kwame, nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Vo lwele muna página ya Facebook, bosi lukungwana, muna Instagram mpe ngina muna, YouTube mpe ngina muna. Ngina mpe salu kina nsalanga mpe, e mambu ma Kikongo, nkayanga mau muna página e Bakongo d'origine. Nsonekanga muna Kikongo, ntuma tulanga e mambu mayingi. Mpasi kaka muna ndinga eto a Kikongo yenda kuna ntwala, mu diambu i kiokio kikilu e kimvwama twasisilwa kwa nkayi zeto, ketulenda kio yambula. Mbanisi kwame, mbote mpe kwa tata Mpanzu, bena koko, mano Daniel, bena koko nima beta sala e salu. Mpasi e moko kiaki, mpasi kialutila muna ndutilu ya mbote. Tutondele. Ingeta, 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 tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, moko kikilu kiambote kikele. Idina vo, tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa yeno, nzenza zame nkele zau ovava, o mbuta Manuele ye mbuta Ndwandele, tukele kintwadi. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kikilu, kina vo lwatambudila e mbokelo zeto. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono utulende mu nsinga. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu ye ngwankazi Daniel bena koko nima, beta diatisa kadi o masini mpasi vo e moko kieto kiatoma kwenda kuntwala. Mvene diaka e mbote kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame zawonsono, kadi ndonga twinina, kikiansi ko kubatanga nkumbu mosi mosi, vava kuana, vava tuleka. Mbote zau kaka kwa yau awonsono kuna Angola bekutulanda, vo bebaka e mpwasikila a kutulanda. Mono wa nleke eno, o ndu yaiza sunzuka mwamu ndinga ya Kikongo, ngita vanga kikilu e kiese kia kanda diame, muna toma vwatumuna e ndinga ya Kikongo. Idina vo ngita bokela kwa yeno awonsono, Kongo dia Ntotela, nduna unina ye nsatu vo keza mokena yo mono vava nsanda, ke lumoni nsoni ko, ke lumoni wonga ko. E masono ma telefone mena vavana, lumbokela ovo lunsonekena, email yeto mpe ina vavana, vanansanda@gmail.com, vavana mpe lulenda kutusonekena, mpasi vo twamokena e kintwadi, twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala. Idina vo tulweke kweto ku mfokolelo, tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, muna ngiantikilu eto, até muna mfokolelo, yani kakala yeto. Idina vo lutoma sala, yoyo, até sabala dikwiza. Lutoma sala, yoyo. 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 Tamo aqui, aquele estresse, e o Maia manda ver. Ngenda kuna ya Ujilwa, envolve swanga ya ya. Ngenda kuna ya Ujilwa, envolve swanga ya ya. Oh, nkenda zingi ngina zau. Ya, ya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivova kwani mono ntoyo vo mpova kaka. Ngenda kuna ya Ujilwa, envolve swanga ya ya. Montoyo ka vovi ko, ka jomono, vova, vova. Ngenda kuna ya Ujilwa, envolve swanga ya ya. Ngenda kuna ya Ujilwa, envolve swanga ya ya. Ya, ya. Là, je, je crois qu'il a monté là.